Sabaalän biz hepsi şenniktä. Ya bak, ne gözäl gülüş büün güneşçiktä. Ne gözäl kuşlar çalêr, şıılêr güneşçik. Eşil o toprak kimi, gülcezlär açık. Yaamurcuktan her erä nicä gözyaşı. Ya dostlarım, gülelim güneşä karşı. Ya dostlarım, gülelim güneşä karşı. Yuhu! Yaz geldi! Yok okul, yok urok yapmaa, diil lääzım erken kalkmaa! Ura! Nasıl oldu bu çocaa? Bişey annamêêrım. Bişey bit olmadı, Filçu. Pirkunun ilk kanikulları geldi. Onuştan da seviner. Aa, annadım. Yaz kanikulları. Bu vakıt sokaklar dolu oynayan uşaklarlan. Hepsi kaçınêr, seviner, ama var olmadıklar da, ani köpeklerä taş atêrlar. Воспитание, vaf, çimendän aşaa. Üç ay ileerdä, ya ne islää. Benim keyfim ölä islää, ani türkü çalmaa isteerim. Yalpacık güneş şılêêr, kuşçaazlar göktä çalêr. Bän yarattım eni türkü. Buna türkü dä zor deymää. İki sıracık sade. Ne pek kısa türkün. Seläm, dostlar. Kelepircik, ne oldu? Sän sansın turşu batlaana bandırmışlar. Zararcı o, anası cezaladı, onuştan da küsülü. Şamarladı mamun mu, Kelepircik? Ay, şamarlaydı. Kaldım bän smartfonsuz, internetsiz hem televizorsuz bir aftaya. Büük iş, aman, bulmuşsun neçin kahırlanmaa. Yaz geldi. Lääzım kaçınmaa, koolaşmaa, oynamaa. Kelepircik, sana kiyat da mı okumaa anan yasakladı? Sän dä, Gözelinka, güldürtmä tabannarımı. Kelepircik okuyêr sade ne kadar okulda sımarlêêrlar. Bir dä virgül zeedä okumêêr. Gülün, gülün. Mah, bak sän, ne uzun dil ama. Taa uzun benim olanımdan. Benim anam annadardı, ani onun küçüklüündä en büük cezaymış o, ani analar-bobalar brakmazmışlar uşakları sokaa çıkmaa, dostlarlan oynamaa, topu koolamaa. Şindi sä hepsi döndü baş aşaa. Kelepircik, etär kahırlandın. Taa ii yardım et bana başarmaa türküyü. Sora da hepsimiz oynayacez saklambaç. Bän artık taa iki sıracık düşündüm. Ya sesläyin ne oldu? Yalpacık güneş şılêêr, kuşçaazlar göktä çalêr. Seviner bütün dünnä, ilerdä pek şen günnär. Vaf, отлично olmuş. Bravo. Vaf. Genä bu Filçu iki dildä lafeder. Türkü sä halis ani uygun olêr. Kim ileri gidecek? Kelepircik, sendä sıra. Bän pek üürenmää beenmeerim. Yazmaa da taa beter. Ama türküdä lääzım olsun laflar, ani biz beeneriz oynamaa, kaçınmaa. Şindi savaşacam uydurmaa bir-iki sıracık. Ya bakalım. Şindi. Şindi. Hazır. Dört sıra hazır. Ura! Bizim türkümüz büüyer. Annat, Kelepircik. Sesläyin. Çok vakıt oynamaa var, koolaşmaa hem saklanmaa. Atlı pinmää fidana, çobana yardımnamaa. Pek islää. Ama bana kalsa, rifma biraz topallêêr sendä. Biraz düzelteyim, olacek taa ii. Bekim bölä? Çok vakıt var oynamaa, koolaşmaa hem saklanmaa, atlı pinmää fidana, yardımnamaa çobana. Pek käämil oldu. Ama bän bir iş annamadım. Kimä sän yardımnamaa niitlenersin, Kelepircik? Benim küçüm çoban, o bana adadı, ani alacek yazın tırlaya. Bän yardım edecäm ona koyunnarı gütmää. Beenmeerim çobannarı. Onnar koyuna kokêrlar. Aul içinä girärsä, bän durmamayca ansırêrım. Allergiya olêr. Dostlar, türkümüz pek gözäl olêr. Ama bekim biraz oynayacez, türküyü sabaa başarırız. Bizdä bütün yaz ilerdä. Hadi, Pirku, sän koolêrsın. Mamu, biz büün dostlarlan yazdık bir türkü. Türkü yaz için. Ama o pek kısa oldu. Sabaa isteeriz başarmaa onu. Pek islää, oolum. Sizin önünüzdä bütün yaz. Var vakıt oynamaa da, türkü dä çalmaa, kiyat ta okumaa. Halis ani, mamu, lääzım yazmaa türküdä kiyatlar için dä, kahramannar için dä. Artık geç oldu, oolum. Yat da dinnän. Yarına eni kuvetlän başaracenız türkünüzü. Giderim, mamu, ama bän uyuyunca rifmalayacam eni sıracıkları. Ama benim aklımda sade bir türkü, angısı çevirir beni küçüklüümä. Şubat çötün altında mari kız, kül-kül üzümcük. Üzümü toplayım, mari kız, sana mı bakayım. Seläm, dostlar! Ne gözäl gün bizi bekleer. Gerçek, bän yazdım taa dört sıracık bizim türküyä. Sopadan kılıç yapmaa, duşmannarı ensemää, angılar kiyatlarda, meraklı romannarda. Käämil olmuş, Pirku. Bizdä dä Kelepirciklän pişti taa bir direcik. O kam başarêr türkünün maanasını. Seslär, şamata işidiler, dostlarım sokaa kaçêr. Ne käämil vakıt bu yaz, küçüklüün renki beyaz. Bütün gecä uyumadım, kurdum eni sıracıkları. Kendin mi acaba bunnarı düşündün? Kendi, kendi. Bän sade biraz düzelttim sıracıkları. Vaf, Kelepircik bizdä poet. Vaf. Diil poet, ama peetçi. Dostlar, ne käämil, bizim artık var kendi türkümüz bu yaza deyni. Bizim gimnamız. Hadi çalalım onu bilä.